Дондокова Цындыма Дондоковна, 74 наһатай, Ага-Хангил нютагай. Чимит Цыдендамбаевай «Геройн эхэ» гэжэ шүлэг. Удаан хүлеэгдэһэн бэшэгынь уйдхартай мэдээсэл асарһан, эхэ ороноо хамгаалжа, хүбүүнтнай алабтаба гэһэн байгаа һэн. Үдэр бүри хүлеэгдэһэн, үглөө бүри дурдуулһан, эмлэн буурал эхын үгөөл ганса хүбүүн һэн. Алабташоо гэжэ бэшэгдэһэн, аюулта хүндэ энэ үгэдэ эхын зүрхэн яажашье үсэгэжэ шадахагүй байгаа һэн. Хүгшэн эжын хасар дээгүүр хүндэ нольбоһод мохорижо, уруугаа хаража хүдэлэнгүй, удаан шэмээгүй һуугаа һэн. Хэдышье олон жэл үнгэрөөд даа, хэлэндэ ороходоо хүбүүнэйнгээ эгээл түрүүн үгэхэнээ эжы гэһыень һананаха. Хасан нуурай байлдаанда хамагһаа зоригтой ябаһандаа олон нүхэдтөө магтуулхадань омогорхон һууһанаа һананаха. Буурал эхэдээ хүбүүн бусажа огто ерэхэгүй. Түрэһэн эхэеэ баясуулхаяа түрэл үгөө хэлэхэгүй. Дайн сэрэгэй дүүрэхэдэ дайда дэлхэймнай сэсэглэхэл, үнэн нүхэдөөрөө хүбүүмни үргэн таладаа гарахагүй. Шэниисэ таряагаа таряжа, сэдьхэлээ ханажа ябахагүй. Адуу малайнгаа олые аялга дундаа дуулахагүй. Үндэр улаан бэреэ үтэлхэ сагтаа зарахагүй. Һайхан хүүгэн ашые һалга гартаа барихагүй. Хамта наадаһан нүхэдыень хараха бүхэндөө уйлахаб, хүбүүгээ огто мартахагүйб, хуурсагтаа ортороо шаналхаб. Мүнөө дахяад уйлахагүйб, мүнөө уйлаха саг бэшэ, ганса һайхан хүбүүгээ гашуудалай нольбоһоор үдэшэхэгүйб. Хүбүүндээ хадагалһан тоһоёо холын фронт эльгээхэб, хамта дайнда ябаһан хани нүхэдынь садуужаг. Дулаан дэгэлтэй садхалан, дорюун хүсэтэй хүбүүднай эхэдэ уйдхар асарааша, эзэрхэг алуушадые сохюужан. Булад геройн эхэ гээшэб, бусадай хажууда уйлахагүйб, хүгшэн эжын нюдэд соо хүбүүнэйнь зоригые харуужаг лэ.